Amigos, me eskuzash ke ay muncho ke no vos avlo, ma lo djusto vos dire ke ay tantas okaziones para todos, ke de ir al internet i sentir kozas muevas en ladino, sea de Metin Zamrano de Los Angeles o el sinyor Itzik de Israel en Facebook. Lo ke es, ay, i todos los videos ke tiene eSefarad en YouTube, de los enkontros de Alhad. Ay tantas okaziones para sentir ke, digo, kualo les puedo dizir yo ke ya no saven? Munchas vezes kiji, entre mientras, eksplikar lo ke ago en Ladinokomunita i de ke lo ago. Finalmente, oy, eskrivi un mesaj en el kual dishe ke oy vos vo dar a entender de ke es ke digo de no kopiar el mesaj al kual estas respondiendo en Ladinokomunita. Tenemos serka 1500 miembros. Lo mas de eyos no resiven los mesajes a unos a unos, resiven lo ke yaman Daily Digest, ke es todos los mesajes ke publikamos en un dia, en un email les viene. Si kada uno va kopiando lo ke eskrivio el de antes, kada mesaj va tener unas kolas largas, largas, i la persona ke esta resiviendo ya se konfunde ande esta el mesaj sigiente, etsetera. Por esto es ke rogamos ke efasen, kiten, borren, komo dizen en espanyol, el mesaj viejo, i si es posivle meter un titolo ande dize subject, ke trata de lo ke se esta diskutiendo, se esta avlando en el mesaj. Ya se ke esto es un poko, vos va tomar un minuto o 2 minutos mas azerlo, ma lo mas de los miembros ya lo saven esto, esto es siguro para los ke no saven. Por oy ya basta este karar, ay muncho mas de dizir sovre lo ke es moderar Ladinokomunita, ma en todo kavzo vos rengrasio a todos los ke eskrivish i vos rekomendo, me va azer plazer si eskrivish mas muncho, i tambien si notash los trokamientos ke izimos komo moderadores en lo ke eskrivitesh, porke jeneralmente tratamos de editarlo de una manera ke parese mas a la manera ke avlamos. Dias buenos ke tengash todos, kon muncha amistad para todos.